Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yoi deh pa FEBC, Hlong Manila, kưng Philippines, ple le hom, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke i teng yau khap keng i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che na. E nang yau e teng yau hom kyo nya khe ta ang ru mai e pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai ta ning nui ha. E nang bơ̆n e teng yau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai liu 15 ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai liu 15 ne bok ha. Tang khap keng i le ni, ke i no de blom bia nang ka bơ̆n blo. Ke i no nu no nyam nang ka bơ̆n no tkui. Au i mo nyi o, nang ple le hom cha pi wai ton che o. Yai de khan khan wa wai kon ta. Chok chan man tai nang tang ne. Kyo e ka chao au lo me. Yai de te lai nang kru e cha. Yai de e pan nau kiam be chao. Lo klang i na pa kam pa. Kiam be nang o e hao. Lo klang de i na do. Ka pham, ka pham, ka rom nang e pen. Pang in an e au lo den ka hao. Kiam be nang on dan e hao. Yai de khan khan wa wai kon ta. Chok chan man tai nang tang ne. Kyo e ka chao au lo me. Yai de te lai nang kru e cha. Yai de. Khui tang chok pho ke chu chok phia lai. Ru se un du kun ma ta ya, pi gu wa da e ke ton che ton i. Ke i koi la kưng gu kưng doi ton kưng ton hlong, ton di ton den. Ke i yau la teng yau kyo tra chok phia tang khap keng i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che ton i. E de de dang dang. E koi la ksư me bu da, koi la ram he ma. De e bơ̆n la lo phi lo ran ku cha ku myu. De e bơ̆n la kham cha chun cha ki chu mangla de chok phia. Tang chu ta sa e ta se, bơ̆n ta sngai ta man di. Sing ksik sang klang le bu blom tra chok phia. Ta pi wai ke ani mu tang kiam Luka blak dang 8, blak de an 40 to chang 56. I mu kyo tra ni mu. Long si i mu. Long Chao Yesu snam de kon Ya i ru, me la chao sngai. Chu gi koi an chao kai ta pe an chao pa. Pang et ti gưn ke ma he de ju do pa rim an chao. Klak ma to la teng yau kyo tra an chao. Klak ma sing de Chao Yesu snam de seu ke. Tang khen ti gri chi me la ta o dang drop che ju Ya i ru. An ma de pagoi Chao Yesu. Pa yau an ta Chao Yesu an chi de ok skiu lai an chao chi man da ta Chao Yesu. Kon i lui de au he mu yom chao me chao chi de da pa tai mai. Chu tang teng an sa bai jen an chi nong gen chi de an chi nong wi im de bu an chi de man Chao Yesu de snam kona. Pun jen Chao Yesu ma to hao la bon Ya i ru di. Pun bai ta jen ti ke ma chi to hao la bon an chao. Chu gi hao ke ta bai jen. Chi me la bu i pan u chi, an i pen nam jo. I pan di ma nam an jo ka bơ̆n la 12 snam, an hrai la snam yoka an i di. Sra kap cung ma i mu hnam jo an a gen ma. Wai di an ci yam da døh keng noh an. Sa au ci ha cu lak le tasi an jau le ma. Sa au nang kama ha un. An ci døh keng noh an. Wai di an ci bon ben le pa pa khna ti. Kang mu ti ma gi gun an ci ha cu lak la tasi jau Yesu. Pø ba an ta jen. I mu hnam jo an di ma. Hei gen, kama ha po. Wai di jau Yesu ci wi kapla wi døh ta, ta pe an ke. Ci me cu lak au. Ta pe an jau ke ci wi døh ta jau Yesu. O, jau ti i gun ka bai thin yen. Si nang na i cu mai jau. Ci me nang na i cu lak mai. Pø la an jau ci døh. A mu, ta ku au la le ha da tu au. Pøn jen i pen di ci, na ta mu ta an hei gen di, an ci le de pa. Mu sikiu pa lai an jau, an ci pløh klang ne la, ta lai ti pa pe me. Long ba bai cu lak an ta jau Yesu kai. Long ba bai gen ham, seu hnam jo an. Wai di jau Yesu ma døh ta an. Ko na we, ko mu noh nyem mai, mai hei gen ham ha. Wi mai da ci, jau Yesu ci wi døh ta an. Wai di, ti u ce, ci yoi de pa klep ya i ru ke, ci de døh ta ya i ru. Kon mai hei yam hoi, ku ki kau yau sra, an ci de døh ta ya i ru ba jen. Ba ba jem jen ma, jau Yesu ci wi døh ta ya i ru. Mai kung gi, lo le mai me, noh nyem na. Sa bai jen, kon mai di, an nang gen de po. Pø ha com ke ta, pa klep ya i ru. I ke ma gi kun, gi pen la u u yam yam, long kon de ya i ru. Jau Yesu ci døh ta ke. Pe ku yam yau, kon de ni, an a mu ma an yam. An gi i ngam le, an jau ci te lep pa. Ta pe an jau Petru, Yohan, Yakub kai, kun ma kon de di. Lep pa goi kon de di. Wai di an jau ci kam da tai kon de di. Ci døh. Kon a we yoi la. Wai di i mu kon di ma. Hei wi im de bu. Hei wi tu de bu pe. An ci yoi de la po jan. I mu kun man ke ma ka be la am nga ha. Long i di. Kun ma ta ya pi wa e ton ci ton i. Sa e wi tø la tang keng kyo ta ra. Long ba bai snam de jau Yesu ta. I pen pen nam jo kai. Kon i lui ya i ru ni. Sa da kai de, an hei bøn hoi. Hei tøk di an, snam ma bu bøn. Ca nang wi gen di, an bu ne ma nang pen bøn. Snam ma hei cung, sra snam ma hei cung, snam de. I mu i pen hnam jo de ma. An hrai la snam, kap lep yai, u kølih e snam. An au ye ma di ka bøn de, sa wan. Sra snam ma kap cung ma, a me ma i be la snam de sa wan. Hei tøk ba bai ma, pø ke nya an ta jau Yesu. An døh da le keng noh an, sa au ci cu lak le tasi an jau le ma. Yoka au nang kama hau. Sa mu bu ci me ma, au cui ma, au sui ma an ha. An te po da, noh tang nyem an. Le hau, ha cu po jau Yesu. Pøn jen an ma yeu na po nam jo an di. Hei kama hau, hei kut hau. Tang sing de blom, ta kun ma ta ya, pi wa e ton ci mu. Mang ta jan de e ti ni e gi hau da le. Than be e kai than bøn e. Sa ni nang pen bøn ci klang. Sa ni nang pen bøn ci ren. Sa ni nang pen bøn ci kata. Sa e tø la, tang kata ni. E kata ka kai. Sa e tø la kưng i, sa mai cam a sak than yen than yen, hei lu, bai yen, ko mu bai jen. Ca nang kap mban ta i, ca nang kap kiap i, e lu kai rin po ka kai. Nang kap gede i. Ko mu bai jen, kon de mang klak ko mu au cam, than bai ka kam, mun ke. Kon de mang klak ci pen pa noh jo, kiam wun trang ke. Ko mu bai jen kun ma ta ya pi wa e ton ci ton. E ti ni di, e gi hau le than bøn e ta la ren. Sa cam ne di pang bu bøn e ta la ren kai, pang bu be e ta la tegin, pang bu be e ta la sang lang di. Se e lu de, e he lu de, tang nyem e. Sa e wi tø la ju ta a sa i pen ci i hnam jo di. Than be an ta la hrai snam sa e wan, ka bøn la, piai u kølih, ui snam. Au gen ma. Run ki an kap lum, kap lai du ma. Seu an di au ka mah. Bø da an tø tang hñem an hau chu lak Chau Yesu, yoka an mø he ka mah bø u chon. An mø se Chau Yesu te an, te lale an. Ni au ye mai pen nam jo ni. De hang sanam mai. A mø ma Chau Yesu te an bø bi jen. Mø bø tu an. Da bø keng no an. Sa au bøn le. Chu lak tø si an le mø. Au nang gen bø. An da tang hñem an. Kō mø tang hñem an da. Yoka an mø pela gen chi ha. Sa mø bø kon ya iru. Kon ya iru mø ba li jen. Jogi hau te an tø Chau Yesu de sanam kon an. Pem kon an he gabye ha. Pun jen ti ke ji de dot an. Mai ku ha chuk yau Chau Yesu. Kon mai mø he yam hoi. Bu be yau. Bu bøn yau. Bu yau ti nyau an tø bai jen. An ma nang pen pon no jo. Sa da pa he yam di, bu me yau. Cha nang wi im de. Kō mø ba jen. Tang keng no an ma nang da, bu pen yau. Ba bai mø, Chau Yesu wi dau bu tan. Mai ku pen no hñap. Leu le mai me no hñem. Ta bai jen kon mai di mø nang gen de. I mø, ya iru mø pun da no hñem an. An bu me yau ndan hai. Kō mø tang hñem an, kon an mø he gen ha. Tang sing de blom tø pi wai ton che mø. Mong tø chang de, e nang hau da tang kot e. Than be e tø kiu kia, e nang kiu kia ren, mø le pa. Sa tøk de di an. Sa cham de la yam bu be tø la ren. Sa e kap te Chau pia. Sa e kap no dang tø Chau pia. Sa e kap hñem kio kati Chau pia di, Chau pia nang mbiai de, nge tiu, pang lu e, pang ren e, pa pe me, kō mø ba jen. Kun ma ta ya pi wai e ton che, tang hñem e di an ri dang buk khe. Tang ju ta sa e. Mong tø chan de pang bu be e tø la tø ke. Pang bu be e tø la ren. E lu hau da tang hñem. Tang hñem da i au to ma tang kot e. Kō mø ba jen kun ma ta ya pi wai e ton che ton i. E ren si mø. Sa e kap hau da tang hñem, sa e kap da tang hñem, ren ha, i mø pang ren e mø, Chau pia nang mbiai de, nge tiu, Chau pia nang bu de ndon, tang chu ta sa e ton che, kō mø ba jen, sing ka sik sang klang de, kio tra ta pi wai ke, pun ta sngai ndi, mø le thin yen ha. Ke yau la tang yau kio tara Chau pia tang khap keng i ham kio di bum blom ni ton che ton i. E de de dang dang. E koi lak su me mø. De e bun la lot pi lot ran ku cha kum yu. De e bun la kham cha cham cha ki chu mangala de Chau pia. Tang chu ta sa e ta si. Chau Yesu, ndan ma mo an, ra ma mo an, a sang ma mo an. Si sa bu tei na ma tu an e au bun goi ba goi kung an chau. Si sa bu tei na ma tu an e au bun tam ba goi kung an chau. Chau Yesu, ndan ma mo an, ra ma mo an, a sang ma mo an. Pi wai ke tang yau lai khap keng i ham kio di bum blom ni ton che ton i. Tang ke chu dang po khai ton che ton i. Pun ta khap keng i sngai ndi mø le thin yen ha. Pi wai e ton che ton i, de e bun long goi nim chau. De e bun long nok wai chau. De e bun a kiu ki chu mangala chau ton che o. Bai nok bu e tang yau lai blom tang sngai ban di nang bun e ta la tang yau lai khap keng i ham ku di bum blom ni mø. Tang kha ni an megahertz 15.45, ka se man mø tang megahertz u u chu u phan ha, pi wai e ton che, nak tang yau de blom ton che. o. Bun goi ba goi kung